Ro aton nga Ebanghelyo ginbuoe kay San Marcos, kapitulo 9, bersikulo 30 hasta 37. Ag raya nga Ebanghelyo may tatlo ka parte, may tatlo ka hitabo. Una, hinambae ni Jesus nga imaw hay may misyon sa kalibutan. Anang misyon hay para maeuwas ro kalibutan. Mangutana ko kinyo, ay kamo hay paeasimba. Paano si Jesus nag-euwas katon tanan? Sa ano nga pamaagi kita gin-euwas ni Jesus? Nagpaeansang sa... That's very good gali kamo iya. Mayad pa gali kamo iya sa Laserna ay nakasayod. Imaw hay gin-eansang sa krus. Ag ngani kon mag-Semana Santa, kon mag-Via Crucis kita, ano ginahambae? Bangod sa imong krus. O. Hay ruyon ro una nga ginhambae ni Jesus. Hay ro ieansang ba sa krus, manami nga pamatian o bueok? Ha? Hambae ta abi nga ieansang ko ikaw sa krus. Manami ron? Bukon. Ag ngani kon bukon, hay masubo dapat kita, di ba? Pero iya sa pangaywa nga parte it Ebanghelyo, ano natabo? Ro mga apostoles wa gapamati. Ay ro anda ta ginaistoryahan, sin-o ro sikat, sin-o ro bida, sin-o ro gapanguna sa tanan. Medyo parehas baea it nanay ag tatay nga nagpinangabudlay katrabaho para makatuon ing unga, pero imo unga wa man gatuon, ay gabinulakbol. Wa gapamati. Wa nakita ro pag-antos it ginikanan. So ngani mawra man ro haagyan ni Jesus. Nga imbis imaw hay kaeuy-an, imbis imaw hay pagapamatian, ro ana mga apostoles wa gapamati. Ay bangod nga anda naisip anda nga sarili, anda nga kaugalingon. O, manguros ako, ha? Ay basi kon may maakig. Kon mag-eawig ngani ro sermon it pari, abaw, hambae ku tawo, uy, mana, kaeawig na si Father Charles. O. Ako ngani 45 minutos baea magmisa, ay mana, katag-od. Hay ro pangutana, mahaba o matag-od, nagapamati ka baea? Mana, padre, gapamati ako. Ano man ato? Ay, bungoe ako. Ha? So ngani iya importante sa ginhambae ni Jesus, antigo kita mamati. Ro tawong indi antigo magpamati, may bugae. Bugaeon, tikaeon, paindis-indis. Ha? So mawra ka kadamo sa simbahan, indi kamo maakig. Kon maakig kamo, ay bye-bye. Ha? Panaw ako. Ha? Aman. Hay kita nga Katoliko, kanya-kanya. Wa kita gataeabangan. Ag bisan pa nga aton nga chapel eon, kanya-kanya man gihapon. Ay, indi ta man ako magsuporta karon, ay bukon ta mana't amiga ko o amigo ko ro opisyal. Ag kon mag-solicit man ngani o magpaobra man ngani, magrereklamo. Siin ta mana ro kwarta ngato ku last year? Siin ta mana ro pondo ku last year? Mawron kita sa Katoliko. Ag duyon ginahambae sa Ebanghelyo. Wa ta kita ginhambae ni Jesus nga magsinaot. Ginhambae ni Jesus, may sakripisyo. Ag sa sakripisyo, may kaeuwasan. Ro wa gapamati sa pagsakripisyo, indi sumueunod ni Kristo, sumueunod sa kaugalingon. Sumunod sa kaugalingon. Ha? Ag daya ginapadumdom katon it ebanghelyo makaron. Wa kita nagsimba para magbinughak. Nagsimba kita bangod paearehas kita sa mata it Dios. Pari man ag bukot pari, paearehas man lang kita sa mata it Dios. Bisan mayad ka pa magkanta, bisan mayad ka pa magtambling, kon indi ka man makapaeangit, ngik-ngik mo. Dahil ginapadumdom ni Jesus, indi importante kon sin-o ro sikat. Ro importante kay Jesus, gapamati kana. Kon magsermon ro pari, gapabungoe-bungoe, gapa-cute-cute. Ay, kabuot si Father. Ay, abong project si Father. Ay, nagpapinta si Father. Makapaeangit baea ron? Indi. Dahil ro misyon it pari para ipabati kinyo ro pueong it Dios. Ag kamo rayon magkabuhi suno sa pueong it Dios. Maeumpat ako sa ikatlo nga parte. Hambae ko, first part, second part, third part. Ano ginhambae ni Jesus para magpamati ro mga apostoles? Gindaea na ro unga. Hambae na, kabay mana nga magparehas kamo ku raya nga unga. Ag batunon ninyo raya nga unga. Hambae na, ro unga. Tuod ro mga unga, wa kaeubot. Tuod ro mga unga sa simbahan, galinangas. Tuod ro unga, gatinangis. Pero ham-an wa sanda nahakat nga maglinangas, magsinangag sa simbahan? Bangod sayod nanda, unga sanda. Ag eubton sanda it mga tigueang. Ag daya ro ginhambae ni Jesus. Kunta mana, mawra kamo. Maeubtan ninyo ro kada isaea, nga raya ngara, ano man ro anang kaeuya, kahinaan, batuna, ay ro aton nga tan-aw sa atong kaugalingon, sa mata it Dios, hay kita unga it Dios. Paearehas kita sa mata it Dios. Ha? Daya ro mensahe katon. Nga batunon naton ro kada isaea, ay kita tanan unga it Dios. Kamo nga may mga unga, pagnablos ninyo baea it pag-unga, pagkita ninyo pango ro unga, ginhambae ninyo, ay, bukot ta akon da, ibalik sa doktor? Wa it mauron. Di ba? Pagtan-aw nimo sa unga, bisan pango ro ilong, bisan pango ra anang ilong hay indi mo mapuslan, anong hambae mo? Akon da. Mana kakon da. Mana kita man sang asawa ra. Di baea? Ham-an? Bangod ro unga, bisan wa't himuon, hay happy ro ginikanan, ay paeangga it ginikanan. So kon raya gali ro hambae ni Jesus, nga batunon naton kada isaea, nga bisan wa't hinimuan nga tama o saea, ro importante, paeangga naton sanda, ay unga sanda it Dios. O, tapuson ko ang homilya, ha? Di kamo maakig. O, tapuson ko ang homilya. Nagtindog na kami dito, wa pa ako natapos. Pungko anay, doon na ka. Istorya pa ngani ako. Excited ka. Kon si Padre Charles ngani, gadali kamo. Okay. Kon matuod kamong Katoliko, nagapaubos kamo. Mapainubuson kamo. Indi pasikat-sikat. Kon gapasikatanay man lang kamo sa simbahan, indi paeangit atong pamanaw. Pero kon kita nagaadto sa simbahan, paano magpangamuyo? Gaduko. Ham-an? Mapainubuson. Wa ta it, abi, may politiko baeang nagdaog? Wa gid it politiko gadaog nga makara. Bugaeon mana ron. Ha? Pero kon politiko hay dungok, mapainubuson. Ag mauron dapat kita magsueod sa simbahan, gapaubos. Ginoo, tawo man lang ako, makasasaea ako, pero unga mo ako, pasudla ako sa eangit. Amen?